Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Neyi mukuwana muntu nadimbuki munjila, munakuya ku Zambezi na Honda, mutu nabaluki. Kudi hakamwina kufwa, nashali hohu na 10 minutes. Kumutali iwu mukwenzi, diyona weya kasumbi kenu haloshi. Kumutali iwu mukwenzi, diyona wenkeli mwiha wenu wa mumbanda ivumu. Akanani. Diyona mukwenzi yowu wumu, wunadiña nakwiya mpembi jawantu mumukala. Neyi nafwi, nakuya kudi, mama? Nakuya mukaluña kachinana. Dichi neyi enu mukumwidikila, mukukeña ayi mukaluña indi ayi kudi Nzambi? Mukukeña mwamwinuku wumi windi wuyi kudinyi? Okay. Yena nashali hohu na 10 minutes. Nakukeña abalumuki, afumuku kwikala mwana ka Satana, ekali mwana kanyi? Mazunyi mukumuleja mudi 10 minutes, chalufuchi lufuchi, kulonda yena neyi wukwilamu, abuli kuya heseki mukaluña, ilaña ayi kwiwulu kudi Nzambi? Tulejenuku mwani. Mazunyi mukumuleja ona mukwenzi? Mulejenu dinu mazu, mulejenu, mulejenuña, kulonda ati. Eyi mukwenzi ila kuñana, ila kuñana. Aha. Nakutiyaku nakutiya, nakuhoshaku nakuhosha, nashali hohu na 10 minutes. E mwani. Adanakeni nindi di? Mulejenu, hoshaña neyi di. Okay, ahosha nukuhosha, a mwani lelu Nzambi ñanakeni nshidi jami jeyi. Wukombi wami, wujila wami, eña yami nenkeli mavumu. Dichi lelu mwani, Nzambi ñanakeni. Ajimani hamesu. Nayi kudi? Nayi kudi Nzambi, chachiwahi, eña. Muloña azachikana keyi. E mwani. Okay. Mama, ona muntu nayi kudi, chinadanakeni? Nayi kudi Nzambi. Chumanyi chinamutwali kudi Nzambi? Muloña adanakeni nshidi jindi jejima jadiña wakoñayi. Mwani. Nakuhweleli nindi chikudanakena Nzambi wukumwanakena. Okay. Yaya, enu mudi kwakulehi, hoshenu kadi izu. Nayi kudi Nzambi. Okay. Chachiwahi. Mama, chitañishenuku. Tañishenuku ninenu lelu. Hoshenu mwa, munatiyi mazu. Ona muntu nayi kudi Nzambi indi nayi mukaluña? Nge nalikonekela nayi kuli Kalunga. Anamukonekela. Enu. Mutu mumu nalikonekela. Yaya, enu munatoñojoki nenu wukuya kudi Nzambi. Muloña, chitiyenu dinu mwani. Kunu kudi kudikwasha. Nabula indi nenu kuya mwiwulu. Chachiwahi, indi enu? Iya munahoshi chiwahi, chipwe Luvale hanjikenu nyi. Natwivwako, hoshenu mwani, tiyenu mwani, tiyenu mwani, e mwani. Nayi kudi ona muntu? Mumwelukila, e mwani Kalunga mwani lelu angukonekele milonga yami yosena yashili, e mwani, afwa nukufwa, nayi kudi? Nayi mukaluña. Chumanyi chinamutwali mukaluña? Okay. Mama? Aha. Chichu ya mwani. Enu munatoñojoki nenu di? Ona muntu nayiñi dehi. Hanayiñi wanyi, muloña kanda kuweyo. Bani? Amama? Nge kuli enu. Hanjikenu mwane. Okay, chachiwahi mwani. Okay, wukushika wanyi. Munahimpi dehi yitoñojoka. Kinya mama, muloña tuwe natulejeni nawu kudanakena, kudanakena hinshidi. Chakukuhwelela Nzambi. So, unu, ndicho nahoshi nicho. Okay. Nukwiholola kuchi muna antu ambishili. Nahosheli nami kudanakena hinshidi wanyi. Nahosheli nami kudanakena hichenkaña wamwinuku, hichayiñishaña muntu kudinyi? Kudi Nzambiku. Hanu tunakushinshika hansañu yamwakuyiñila kudi Nzambi kulonda akuteneni kwoloka, hela kwikala waloña. Wunayiñili kumesu anyi? Nzambi watuyiñishaña ñahi? Hakudanakena tahindi kudi chuma chacheñi chwatela kwila? Dichi dinu kana kokamu kahosha nawu hakudanakena. Ikuchenenu hakukuhwelela. Munemeni hadi? Good, good. E mwani. Iyo ndilu nafudeli lejo. Mwani bude. Samu, omu munakutiya dinu muntu ahosha nindi a, e mwani. Kudanakena. E mwani. Kuhwelela. Neyi chineli. Eña. Samu kuyipompelu kuna kutunapompi kwejima, kwekala kudanakena. Neyi ami wumu halwami wo. E mwani. Hejima akutena nawa kudanakena. Samu Yesu Kristu wejili nakutufwila namaseka wakati kumanisha neli ñahi? Namanishi. E mwani. Halumbulukili wanyi hela mpinji yimu. So, hehe nahamuna kushimuna. Dihu munakutiya antu lelu nindi kudanakena. Kumadiki nindi kukuhwelela. Muloña antu ejima emena hakudanakena. Nzambi Tata wuñanakeni nshidi ja. Amen. Amen, mwani. Nayiñili. Amen. Hanunu kukuhwelela. Ami neyi halwami. Halwenu mwani, e mwani. Dihanakutena kwiji kudanakena. Kwakashikija wanyi muntu kwatata. Chiña kukuhwelela. Eña, neyi kutala mu chimu. Muloña neyi nadanakeni namukwetu. Lelu cheñi tudizuñisha, nidanakeni. Kumadiki cheñi tukadizuñisha, tudanakeni. Nichi nakwila beni. Ilaña neyi mumuchima weyi muli wo kukuhwelela, nichi chikwikala choloka. Dichi chayinu mpinji, enu yitoñojoka munayibalumuni dehi, munemeni hadi? Hakudanakena indi hakukuhwelela? Neyi munafwili muli kumunakuya. Muneli kuchikubuneni mukushika kudi Nzambi. Nane kakuhwelela muloña mukudanakena, tunedanakeni chiña twalondela muwo. Nyi dimu nshidi saña yekalila. Dimu mwani, tunasakilili. Neluki chimunakuhosha. Twalenu mazu kumatuña ejima, twalenu, o twalenu. Nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu, mazu kumatuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima aheseki.